be, be. Biokele. Ndimba de katomene ntela fwana na yenia. Yenia. be, be. Dila ndimba de kafwana nente makafwana na yenianga. Be, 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 be. Sélection. Victoire. Kitagwako. Nkenge. Kiambote, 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 kiambote kieno. Kiambote, kiambote, kitagwako. Ngwilo, ngwilo wa ngwilo. Ah, tutondele. Kiambote, kiambote, kiambote kwa yeno onsono, nkangu onsono wa Kongo dia Ntotela, kiambote kieno. Twizidi diaka mu lumbu kia unu kia sabala, vava nsanda, i fulu kieto tumokenenanga, i fulu tulutisilanga ntangu eto, wola imosi vava tuvwandanga mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo, ndinga ya kisinsi, ndinga nkaka zeto, ndinga eto. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E kiaki i kieto, i ndinga eto yayi, i dina vo tukwizilanga muna mokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, iluvene kiambote yeno onsono, nkangu onsono kwiza kutulanda mu wola yayi, ye nkangu onsono kwiza kutulanda ku lunima, kiambote, kiambote, kiambote kieno, kiambote kikilu. I dina vo, mbote zeno kikilu, mbote, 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 mbote zeno zayingi kwa yeno onsono. Ovava, unu tumokena diaka yo mama eto Nkenge, mama Nkenge, yani twinina yani, kani kovo kalumwene ko muna foto ina twatudidi, mpasi vo lwazaya vo live tuna yau unu, kansi una vava, yani diaka tumokena yani, mpasi vo twamokena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo, ndinga ya kisinsi, ndinga kudivwila, ndinga eto. E yayi ndinga kikilu mono ntoma yo zolanga, yau kikilu ntoma mwenanga, vo ngita yo vova, ngita kudimona vo i va fulu kiame kikilu ngina. Va fulu kiame ngina, i dina vo e yayi ndinga kikilu. Yambula kwani, ndiona mwenange Kikongo nsoni, mantadidi mani, mono. Mono Kikongo kikilu, toma kio tuta. Tuta, ntoma kio tuta, i dina vo. Kwa yeno onsono wana ndumba yo wana matoko, lumonange nsoni za vova e Kikongo, malutadidi. Malutadidi, o unu kiaki yenu lutamona vo i yo ndinga, ndinga nsoni. Kansi o mbazi, bosi lukudiyuvula, bosi luvova vo, nki kialongokela e ndinga eto ko. I dina vo, unu twizidi diaka vava nsanda. Mu YouTube, lusoneka Kikongo Talk Show, tuna mwamuna. Mu Facebook, lutuvavila mu Malongi ma Kikongo, i vava ngina, ngita luta, wau ngita vova. Lwenda, mpasi vo lwasonama, lwalanda, twanata kaka e ndinga eto ya Kikongo o kuntwala. I dina vo, kiambote kieno kwa yeno onsono, lumbu kia sabala, kiambote kikilu kwa yeno onsono. O Tata Nzambi katulundanga kaka yo makanda meto, katuvananga o mwela, katuvananga e mavimpi manunga muna nitu, mpasi vo twiza salanga kaka e salu kieto kiaki kia mwange nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo landa landidila, ngizidi kwa mama Nkenge. Mama Nkenge, kiambote kiaku. Kiambote kiaku e mama Masamba, tutondele, tutondele diaka. Koko Brasil kioji kina ko, o yeto ku Suíça sia vo kioji, o yeno kiukusa, o yeto kioji, nga yeto tutudidi kwa kuna ku tulwanga, o tufwe, o kuna mbashi. Kioji kia ijamona muna nanu tuina sia vo, giotela nduka giotela. Nga muna tempo a sivu muna Kongo dieto dia Ntotela, wambele ba giotela, ntudi dia onzaka. Akina vo o musi Kongo awonso wakubama ke kalanga, vo yuveno e kiuvu, fwete kio vutula. Então, akina vo yakubama kwame kaka nkalanga, e kifuku mwini. Diza ku ntangwa konso kuna dijila. Yakubama ngina, idi yanu ngina yo yeno, e yuvu yeno nukumpana, bosi ntezo vutula, muna ngolo za yani Nzambi eto, o Mfumu Lulendo, Nzambi a Mpungu. Kita kugwa diaka ko, alo? E mama Masamba kuna Brasil. Vingila nkete, yau vaikidi, kizeko ki kitalu. Ke diambu ko, ngina vingila. I wau uvanganga vo, i live yayi sia vo, divovele sia vo, en direct, ye vo, divovele vo, sia vo, monana yo, monana kutumona ivanganga wo, igweto. Ozengukini diaka, sia vo, i teknolojia yoyo, sia vo, akulu eto, i wawo kikilu belongokelanga o mambu, yeto mpe tunalanda. I wawo kikilu. Lundoloka, lundoloka, e internet, ola zankaka, mambu makizo wa kikalanga mau, muna ola yeto tuta mokena yani, ola kamwene vo, maladi mandeke seke gansi kobwa. Dina vo, ke lulandi ko, vo lumwene vo muntu kena vo diaka ko, luvividila kaka vo tuke vutuka diaka, internet maladi mandeke ke kela. Idina vo, tuna nsaka za leke. Muna Kikongo, nsaka za leke. I wawo kikilu. Tuna vava, landidila kaka mwamu moko kieto, vava nsanda, muna Kikongo, i mwau twinina. O unu, e ntu a diambu tukala wau kikilu, tuvovele kapu, tuvovele o unu, kitadidi vo, ntima mbi, ovo mavanga mambi, kweyi metukanga. Mavanga mambi muna muntu, kweyi metukanga? I diambu kikilu tuvwandidi ovava, i diambu kikilu tuvovela o unu kiaki, mwamu ndinga eto ya Kikongo. Tufwete vovelanga o mambu mana meta vangama vana fulu tuvwende, vava nza ya onsono, kadi ovava nza ya onsono, va fulu kia onsono tuta kwenda, tuta mona vo mambu mambi saka kaka meta saka. Idina vo tufwete dio vovela ntete, nga mambu mambi momo, ovo e ntima mbi, e mambu mambi muna muntu, kweyi meta tuka? Mama Maria, vo lenda kutuvovesa ntete muna una ongeyo zaidi, muna nzailu zaku, muna mayela maku, muna ndwenga zaku, utuvovesa ntete fioti vo, e ntima mbi, ovo e mambu mambi muna muntu, kweyi metuka? Mvovo kwa ngeyo wina. Ingeta, ntondele mama Masamba, muna kumpana o mvovo. O mambu mambi, o ntima mbi, ke kindoki ko. E kindoki lekwa kiankaka. O mavangu mambi yo ntima mbi, lekwa kiankaka. E kuma kinina lekwa kiankaka. E mpasi vana zisakidi, o wantu mpe o mavangu te masakidi. O zola se nkatu diaka, akiakalanga e nzola, o mwana mbunzi aku, o mwana mpangi aku, mwana aku. Nga yandi otukidi muna vumu kiaku. O unu obakidi o mwana mpangi aku, yevo mwana gitu kiaku, se mbundu aku. Se yandi ogianzi ko vangisa e salu ya ngolo, yandi se iboyi diaku, yandi kutu kuntangisa sikola ko. Ita vutuka. Katusingikilanga. Shabonge chimo tuka chimo anganga kabo wa baiki bana mtumba. O wizi vo tumpuka. I wau kadi tukele vo vava. Onga nkazi Antoine, kizeko ketina, kita kugwa ko, tala ntete e micro miaku, vo mia zibuka mina. Mono ko ntangu yeno, ntangu kuna nzila masini, kadi ngita mone micro, mia zonda yi, wa usiti. Tata Daniel, utusingikila koko ntila mazini, mazu meta kovaikila. Ke kuna nkanda ko, zuka, wenda kwaku. I wau kadi tukele mokena vo. Ovava tuta vovela e ntu a diambu ovo kapu ketu tuta vovela vo, e mavangu mambi muna muntu akweyi metukanga? Yo kaka, tuta mokena mpasi vo twadi vana sana kake ngangu, mpasi vo twaziula kaka o meso makweto. Twamokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo, i dina vo tuta landa landilila kaka koko nima a ntangu eto. E diambu diankaka mpe diaka dita toma vangama vava nti a ntangwa. O muntu ovo kondelo diambi, oyantikidi kwenda kumbwa. Ovo ndioyo molo, ovo ndioyo ke zolanga sala ko, ovo ndioyo ena kingandi, okumbilu. Kanti vo una yau mpe, ovo e mbwilu uta moneka. E mbwilu vo uta moneka zau mpe, kumbwa kaka okumbwa, wafwa kutu unu mbazi kila. Muna lekwa yaku vwidi. Muna kiufuta kiaku, kanti ofwa unu mbazi kila. E kuma, oyeto wantu, tunina e mavangu mambi ma mpila yoyo? Mama Nkenge, utuzayisa nte. O mambu bevovanga kwendi bakila kwa kutu kwandako, o mono e kanda diame, bambenga, kuma kadi nzo yatungisa kuna Kongo, aya baze e Mbanza Kongo. Edia o ngwa mia mbuta kikilu, utudi ngudi mosi se dimosi yo mama ame. Ingiele kumbaka se kefwa se kekwenda lwaka muna Kongo. Ngiele yandi kuna nzo ame. Ngina vane lete, ngina kundikile ya ine lumbu. Wakavutukisa kafuluka. Mono kwandi kutu se kesibanga. O mono yantungile nzo, o mono mama ame, mono mosi kaka yawutuka, kuna kwa mama ame. Twa ngole twawutuka, o mosi wafwa muna 21 ma mvu kakala. O mono, mono mosi kaka ngina. Intungidi e nzo, oyandi wana 11 kawuta, ke vena muntu wantungila nzo ko, mono intungidi e nzo. Wizidi kuna nzo ame, imbokelese. Mvaikidi aiza, nza kungwana vana seka, yandi okinanga. Yandi ovanga nge vako na zangula o moko, Nzambi una kungwa unu ke nsabado. Vovuna ngita vuna kantumba. Una vovo wau. Akina vo mono menga mame ma tiya mekalanga. Kiakine lumbu o Nzambi umvwikidi o luvuvamu. Mbokele o muntu yo guarda. Mbokele o guarda, mbokele o muntu okumvangilanga o mambu mame kuna Mbanza Kongo. Unu vo nuza tala kaka o mama watu kina keta kina vo, nki keta vanga. O aki afini mara ko. Savo, oyandi meka wanga ko, oyeto tukotele muna nzo akina vo nzo a simende. Savo patalo wau, yandi okinanga, yandi osibanga, o wana, ekiti yandi kutema po, bele ke basadisanga ko. Oyandi, wantu ankaka, wandi kwenda bakinge, wantu ankaka. Una kunsiba. Mbi, e diambu kavanga mbi. Imbakidi ngiele kumvutula kuna nzo andi. Kansi tukadi aenda kumvutula ya mambu yavova. E sambu kiaku ke kikumbaka ko, nge kivutukila. Dizolo gwete vo o mono mu kiufuta. I mwana nkento kansi mu kiufuta mvangilanga e salu kiame tuka kileke. O mama ame kazeye soneka ko, ntangidi, nkitukidi o nkento ngina, lulendo nkalanga lwa kuna kwa mama ame. Mukwanga, muntolola zambu waki nsanzukidi. Kansi kimpala muna maketo muna vumu yeto, ingi, ke mono kaka ko, twa ndonga twina. O maketo yeto tuna, vo tubenda vova vo yeto tuna tuta vangama, kimvwama ko, kansi ngina vangama. Savo, e família, kibakila akundi ko. E família kaka, maketo kikilu, na kumwene keto kikilu dia kimbona meso, kesi ako basamu mwini. O mono, mono mosi, dia kimbona meso, o mu mezi ya agosto, wa mvu wau, o mambu mo mavangamene. O mu agosto wa mvu wau. O ngwa ni a mbuta visi ka nima, una kunsiba. Diambu diambi, mavangu mana, iki akina i kindoki, o mono ikwikidilanga o mama kindoki mana mevove kwani. Kindoki, e kia ko mono i mavangu mambi. O mwana mbunja kwa nsambidilanga. Ainda mais, yandi uta kuvanga o gwete. Yandi uta kudikila, kasi kugwana se fwa se kwenda. Ubakidi, oyandi ile kuvana e nlongo, oyandi ile kuvana e proteína kiki. Madia mambote. Onge yende ye vitamina C. Onge yende, wawa futumuka nde. O muntu ndiona uta kuvanga e mbi, se yandi se vanga nge. Uta kuvanga o gwete, se yandi se vavo vanga e mbi. Mbi ye aina. I wau okwani kikilu, otomene o vova, o ntima mbi, ovo mavangu mambi, ke mena kaka kwa bakundi ko, ke mena kaka kuna mbazi ye mbazi ko, kanti muna nkati kwa makanda meto mpe, i mambu momo kikilu meta toma vangama. Kikalanga vo, o muntu, vo una kiau, moneka omonekanga kiau, e kiakete, olenda vana kwa makanda, ntangu zankaka, zola bekuzola kanti nzola yaina mpe, ke ya ntima kikilu ko, nzola kuntia ditu kwandi. Kadi, e lumbu kakokala vo okondelo vo kina kiau ko, kina ndendi kuvana. Okitukidi vo mawonsono mana wavanga, kamena diaka kutu, kabamwene mo diaka ko. Kanti e dia dine diambu kaka diambi nge ovangi muna ole yaina, ovo kondelo. Kuna kiau mpe ko. Okondelo kwaku kanti, bevova kaka vo, o, yani kutu madia mwini, ke tayanga ko. Yani madia, lote lwa wantu ke talanga, sola ke solanga. Kanti, o madia una vana, ntangwa awonsono, ntangwa zankaka yani kutu, kakange vumu kiandi. Kanti katwikila e kanda diandi. O bankaka kutu bekalanga vo yo wana kawutidi, uta kubavonde nzala, mpasi kaka vo kakangita, katwikila e mpangi zani. Kanti, e mpangi, e makanda, ke beta kutu vana kikilu ko vo batuvutudila o matondo. Wakaka, mambu mambi mambi kaka kutumeta kulandila kuntu, o kingandi kavovele, o kingandi okutwikile mpila ya. E kuma, o yeto wantu kikilu ke tuta bakisa ko vo o muntu, kani kutu kaidi vo mpata 10 kakaidi. Zayanga vo muntu ndioyo una vana kafwiti sumbila vo e kiuma kani kadia, kansi vo yeka yakayana ye mpangi zani. E kuma, o yeto wantu ke tulendanga tondela ko muna wete o muntu keta kutuvanga. Weyo lenda kutuvovesa, yo kangwa o ntu, uta kutulanda. Savo, ntondele muna kutuvovesa, kumvovesa, e mama Masamba. O mambu mena vava, o kaya ke kayana ko. Kansi o yeto Akongo tuzolanga savo tuvewanga kaka. Tuvewanga kaka. Yevo, em vez o yeto mbe yakatuvananga, twavananga e kina, mba, kana kibevovelwa, kina kibakilwanga e peixe. Mbe twavananga e peixe nkatu. E tuvaninga e peixe, twavananga e kina kilowelwanga. O muntu kabakanga e peixe. Masika. Kansi kana tuvangidi wo, nkenda. E kinsanga ngita vovo, a kinsanga kiame kina bwabula kuna meso. Kuna Ngola ntangisi kala wantu ayingi e sikola. Nsudadidi kala wantu ayingi muna vumu kiame. Muna kanda diame. Mbwene kala kikilu, ngiambwidi o wan'ame, o wan'ame luzingu lwambote bena lwau. Kansi mbote kutu yavana o mwana a yitu kiame, ke mwan'ame. Mbote kutu vo e férias, em vez kingenda kwenda vunda ngonde amvimba, nkaidi vana ndambu vo lumbu 15 kaka nkwenda kuna mbuyo wan'ame, e lumbu 15 eyayi ngyenda kuna Ngola, ngyenda tala e yitu yame. Kansi e tondo nkatu, e tondo vanze yayi, sutu o yeto Akongo, o yeto tuna kwa kututwela kwanda. Kansi mbe kikwikidi kaka o yeto kaka, yo vana fulu kwandi. Yo vana fulu. O ndiona una kiau ke monekenwanga kaka muntu wambi. O ndiona kuna nzo andi kutu ke kukwendwanga ko. Kansi abo se yabakisa e kuma o wantu bekitukilanga wantu ambi. Neso mono ya e lumbu se i muntu ambi muna Kongo. Kuma kizolele diaka yitu ko. Kizolele diaka yitu ko. E yitu yame, muntu awonso una e yitu kiame. Aya bamvezela muna Kongo, tuna bebi. Yitu kiame, muna zandu yana kumbakila o lau. Yitu kiame. Nkwa sumpi, yitu kiame. Mivi mia Mbanza Kongo kwenda bakanga, nina kubavana e salu. Ke beyiyanga ko kuna nzo ame. Bena vanga e salu, bafiti luwele. Kansi mwivi. Então, o wolo mpe lekwa kiambi. Mavangu mambi, o wolo. O muntu awonso una o molo, ntima mbi kekalanga, o ntima loko. Lokokela kelokokelanga e lekwa kiangani. Onge muntu, kuna, nanukini. Ngina yo muntu wandomba e telefone kuna Mbanza Kongo, vo yansumbila e telefone. Kena kwandi e nzimbu ko, mono nsumbile kizowa. Ovutula e nzimbu ne, e salário a nsi idio wau. Keina ko, nge ukwa zaya oko kwe telefone yo wabaka, e salário keina, sika lokokela. Olokokele kwandi. Samsung kingandi ovava. Oh, iPhone kingandi. Oyo mono kutu ngina ku Mputu kina yau ko. Kina i vaikidi wo ko. Kuna kiau ko, e kuma olokokelanga. Wankazi Gonçalves Pedro, kiambote kiaku, kiambote tutondele. Ndolo kwaku. Kita lenda tanga o mambu meta vioka ko, mambu kete kwingi. Onge uta tanga, tanga nga wavana nge mvutwilu. Diambu diambi o lokokela e lekwa kiangani. E lekwa ke kiaku ko kulokokela ko. Vo kulendele ko, kulombi ekina lekwa kwa muntu ko. Ekolo e caixa angudi zeto bakalanga zau, eh? Caixa kia mpila ya, savo i banco kiau. Batudidi e nani, baba, e vundu, caixa. I bosi, teka ke kwiza, kubwela mo, muna kuna we banco, muna Kongo, i mosi kakalanga. Ekolo ke kalanga banco ko, depois ukwizidi balanda mwanzo. Ampelo. Wa kuna tula e nzimbu, kuna kuna zo baka vana Foto Feliz, e nzimbu nkatu. Akimama bavangi, batekelanga e kwanga kiau, batudidi e caixa, batubanga vo kimbundi kevava, bosi kekwenda bangula, otangidi. Wuna kaka, wuna tufwete vangilanga, em vez walokokela e lekwa kiangani. Kuna kiau ko, tumini o muntu angani kasumbila kio. Akaka kutu yo makalu, unsumbila e kalu, unsumbila e kingandi. Akaka kundomba vo, oh, se untwikila e número, yatwikila e número wa conta wa de depositar. Kumona e mokombe kimene. Owau se wuna yalongoka wau vo o muntu akandomba e lekwa, ikumvovesa teka twika ntete nzimbu zaku okwa ku Mputu. Bosi mono ikutwikila. O contrário wake, kivanganga diaka ko. Kuma kadi se vava e nkindu. Onge i wamvana to se u muntu ambi. Onge umwene e nkenda, bika sumbila o mwana ndioyo e telefone. Se nge se i muntu ambi. Oyandi walomba yo kena e nzimbu ko, kena e salário asikila ko. Ke muntu ambi kwandi ko. O zowa nani? Ongeye wavana kio, nge i zowa. Kansi ozowa, o muntu otukisanga ozowa. Ke kitukilange ngangu. Kwa muntu, kwa nge, kwa ngangu. Kwa ngangu, sa omono izo. Tendukisu. Kwa ngangu. Namone o mavangu tuna mau mambi. Tuzololo nanukine lekwa ke tuna kiau. Diambi, diambu diambi. Kadi o kitu kieto, kadi okotele diaka, wele vutuka kuna nwankaka, kadi una timo avo ke kuza. Omwaka, una mvovele nkungi antikilo namo uno ko. E internet yani, maladi manki, mayani moti ke, meta katiela kadi. Kita lenda kota ko, kita ko vutuka diaka ko. Idina, nanga internet yani. Covid-19 kena yau, 19 kena yau. I nanga, i vo velwanga diaka ko. I wawu kadi. O mavangu diaka mambi mena tuna mau. Kuna ntete mbwa. Oyeto a wantu, o maza tunwanga muntu ometukanga. Oyeto wantu, ke tumwene casa de banho, koko ku nto, koko tusubila, koko tuvangila mawonso. Diambi, mavangu mambi. Kuma o maza mena kota muna nsi a ntoto. Mena filtrara, muna Kikongo kizeye ko, kata we bevovelanga. Muna chimie, shabo, kilenda explicara ko muna Kikongo. E nani ke kide fenómeno ya ina. O muntu ake vo febre tifoide kayele. Ngiela kwa tifoide kadi wau oyeto malária mpe ye paludismo, tifoide i mvindu. Diambu diambi, onge utakwenda subila ko momo nzila. Onge utakwenda vangila mawonso momo nzila. Diambu diambi utavanga, mavangu mambi. Yevo wenda lomba kwa muntu vo vidilu, wenda lomba kuna kwa muntu vo, nenda kwame yokote. Onge mpe kotesa o nkwaku kenda vangila o mambu mana kevangila. Kuma vo okwaku Mputu, kadi konso vana wele, e nzo zakete zina. Oko ku nsi zeto. E nzo zakete, nkatu. Yevo kuta kota muna nzo akete, omono vana kampu shavo. Mbidilu, ngienda mu nzo akete, mvutukisi. Idi indu, idi vo e kuma kiendele kwame muna nzo akete ya ndeki ko muna avião. Kuma kadi e nsudi yingi. Então, e kiokio mpe mavangu mambi, kuma kimbevo tutavana kwa wantu ankaka, i kindoki kiokio. Kuma kimbevo kiankaka tutavana kwa wantu ankaka, i mvindu, diambu dia mvindu. O mavangu omaka diaka. O muntu, a kesidi kuna nzo aku, yandi wauvangila mawonso, no kasumba yayo diayo nwa chiva na kekwenda vutuka kuna nsi yandi. Vangu diambi, akaka edinge voko kwa didinge kwe. Mpe ndwa diange, e kuma ke midilo madia meno yeno, mana nudianga. Oyeto mpe diaka tulweke kuna nsi zeto, oyeto diaka mpe tulweke kuna nsi zeto. O wantu bavongele vana lwandu, onge mpe vonga vana lwandu. Mavangu mambi tukalanga mau, tuvilakene una twasansukila. Omono va lwandu ngutukidi. Ata kala kuna Kinshasa, va mfulu yalekanga. Twizidi muna Kongo, muna 75. Va mfulu yalekanga. E wau e guerra yakwiza, e recuo yakwiza yabokelelwanga. Bamene kiele kwa yeto yawonsono, tusidi wowo. A twaiza vutukanga kuna Kiremu, twakala kuna Sheshe twayenda tinina. Tuza vutukisanga, e yelo ye janela, bakatwidi zo, nkatu diaka, tudidi. Wau vena nuleka, ke va lwandu ko, ke va lwandu kutu ko, va diputa ntete. O lwandu kuma nkatu, o lwandu mais tarde asumba. Akaka kwiza, bantu batudidi dobo. Omono Nkenge, yaleka vana, kiomo leka, nleka nzo ami kuna Kongo, vana mbazi nlekanga, nzo ami a nyanga nlekanga. Kuna nzo a nyanga, e mfulu ame ya matombe, twatoto tulu nlekanga twambote. Una nleka muna nzo ami ambweno tulu nkatu, kansi una nleka ina ya nyanga. Shavo história kutu ya ida kutu shavo. E ndozi zawonsono ndotanga zina, e zi hôtel ngwendanga, kito, awe kutu bevovelanga, tulota tu dake tukalanga. Tufwete kudikululanga mpe, ke tulendi kudikundidikanga. Akaka kalweke muna Kongo, mu Kongo kawutukila, muna Kinshasa yawutukila. A yayiza, mvula vwa yakala kuna Mbanza Kongo. Ku Kinshasa yawutukila. Kansi aya bawutukila muna Kongo, ke bazeye vova Kikongo. A kwe bena mwena wokala, nsia mavangu manzoleke, e yayina mpe mavangu mambi. Ata ka una kwe Kikongo, vana kambu kia Luanda. Wantu bevangilanga kwesa lwe 90 por cento Akongo. Kansi alweke vana kambu avovanga Kikongo shavo. Una kuvutula muna mputu. Aweyi ovovele, awe ozeye vo Kikongo mvovele vo kuta wa ko. E kuma uta kundevwila, awe ozeye vo ndevula. Kikongo ovovanga, vutulwila muna Kikongo. Tufwete kalanga yo lulendo lwa vovela e nding'eto. Vo ke tuvovele ndinga zeto ko, nani okutuvovela yo? Nani ovova e nding'eto yeto mosi vo ke tuvovele yo ko? Omono kutu embe vo nkalanga e zak'e ola mbilakene. O toko diame diaka dia mundele muna zak'e ola mbilakene, mvovesele muna Kikongo, na kumboza, oyu ovovele. Omono ko, ndoloka. Ndoloka, akinga kutu mu Kikongo ivovesele. Fier kikilu ikalanga kiawu. Chaba mini ivovesele muna Kikongo, ndombele kaka ndoloka. Akinga mu Kikongo ivovesele. E ndozi zame mu Kikongo ndotelanga zo. Wawu yeno nutukidi muna Kongo. O wana eno nuna kubawutila muna Kongo nde. Tia, eu não sei falar Kikongo. Falar chique. Falar chique. E Lisboa kutu kwayizidi dio ko. Wakinu lwaka e Lisboa, wetukitula yeto asenzi. I wau, i wau, wowo kikilu, e mambu momo mavanga mo mani maeto wantu, o mavangu mambote, makuma vo makeke. Mavangu mambi, mau masundidi kikilu. Utamona, o muntu okuyikenge kwa kiani. E nzo za Nzambi e kolo zitatu kaka zakalanga: mpelo, misioni, kintwadi. Owau muna Kongo, konso estrada, nzo a Nzambi zitatu. Konso estrada, nzo a Nzambi cinco. Kansi o mavangu mena saka kaka tu tata e kia lumingu bazala. Oku mputu yeto, oku kwetu kwenda mu zinzo za Nzambi. O mbazi ya leka o tulu. O kwenda kwa kia Natal, kia Páscoa, kia Mozare, yevo kia casamento, yevo muntu ofwidi, yevo kia batizo, muntu obatiza. Ikwendela muna nzo a Nzambi. Owau yeto kuna Afrika, e lumbu kia, aparte e lumbu ya semana, e lumbu yawonso ya lumingu, vo kiele ku nzo a Nzambi ko, kimona wete ko. Kansi diambu tembe nzo a Nzambi, diambote, mo yimbila, nsuto yimbila, ilekwa diambote. O yimbila ilekwa diambote, diambu diambote kikilu o yimbila. O kwenda kiangidika mbe nitu muna nzo a Nzambi, e kikilu kiese kikilu. Diambu diambote mbe, luzingu, saúde ivanganga kikilu, ya mental, ya tomfo twa muntu, yo yangalala kaka, yangalala, walembi nuna, muna nzo a Nzambi kwete. Kansi o mavangu, abe mana bavaikanga ko muna nzo a Nzambi. Yango ku twalata Kindele nini, be kiantikila. Yango muna Kongo kuma ndinga zole kaka, Kizombo, mputu ye Lingala. E Kikongo muna kwa Kikongo mpasi, mputu kaka ye Lingala. Alata Kindele nini yango? Viste como que ele vestiu? Ela vestiu aquela roupa que ela meteu a semana passada, é a mesma roupa. Kuma o muntu mu nzo a Nzambi otuka. Zolana, o mambu betuka kulonga, tuzolana. Owau una umu adi yo nkwaku zeyalanga, i mavangu mambi. I mau momo, i mau momo kadi. I mau momo tutavovela, o mavangu mambi muna muntu. Keti kweyi kaka metuka, ke twinina diaka e ntima miamina ko mia nzola. Nzola kikilu ya ntima, ke nzola ya ditu ku nsi a luka yako. Ke nzola munwa kaka ko. Kadi o munwa, mulenda vaika kwani ko vo: e yaya zola ikuzola, kansi muna nsi a ntima utavova vo kafwa unu mbazi kuna. Tutamona unu, e mbasu, e maladi ma mpese, e maladi ma mpimpita ya mpimpita, meta vetelwa kwani kaka o wantu. Muna kuma kia nkatu kwani kaka. O muntu kavenge kwani diambu ko. O muntu, ntangwa zankaka o muntu yani mosi kazeye kwani ko vo, diambu kekalanga diau ye nengandi. Kansi nengandi wambaka kala e kuma. O ndioyo, kina vo yani vaika kaka ketu mavaika, konso kia lumbu. Yani vaika kaka kevaikanga, ngolo kaka kekalanga za mu kwenda vava e dimpa diani. O ndioyo muntu kikunzolanga. Kansi o muntu ke lutu mamokenanga ko, ntangwa zankaka kia aweyi o mavimpi, wanange, wasikame. Ntangwa zankaka, i moko kwani kaka lukalanga kiau, kansi o muntu muna nsi a ntima, wabela kala o nkwani. Ovo o ndioyo kina vo, e nitu kasa-kasa ikalanga, o ndioyo kikunzolanga. O ndioyo kina vo, o wan'ani, luzitu kikilu bekalanga, kikunzolanga ko. Owau yeto wantu, weyi tufwete zingi? E mambu mambote, i mamana tutabela, o mambi, i mamana tuzolele. Weyi wau tuzingila yeto wantu, vava nsi a ntangwa? Nkia malongi tutavana kwa wana tutawuta? Kadi yeto awonsono tuna bonso vo, una mvovelanga vo, o muntu awonsono vava nsi a ntangwa, una mu kalu twina, mu kalu twina, konso kalu o luta diata, o muntu ani awonso vo kalwaka kaka vana fulu kiani kekulumukinanga. Kulumuka kekulumuka, e kalu diviokele, bankaka bele kulumukina kuna ntwala, divutukidi diaka, i wau wina twinina vava nsi a ntangwa. O wau, nge ozolele vo o nkwaku kafwa kaka uno mbadikila, o ngeye kufwa kwe? I kiuvu ikudiyuvulanga. Ke tuzolele kaka mona muntu kiambote ko. Oyeto wantu, o mazunu meto yeto awonso mu ntoto matala, mu nsi matala, yeto awonso kwenda tukwenda. Sia vo twamvungule. E futa vo kividi mvungula, vele vaka kwandi eza kasidi vovo. Twinina. Kansi diambu tuna diau diambi mpe diaka, mavangu mambi. Uno akina vo mambu ma kimbevo vovele. E mbasu, e mbasu, ulcère muna francês. Sia vo yela kwa ntima. Muntu awonso una ye mbasu. Nze wovo, mono kikwikilanga mama ma kindoki ko, kikwikilanga mo ko, sia vo scientificamente ndandanga. O mbasu yela kwa ntima. O muntu awonso una muna mpuma muna malu, kenda tadisa e tensão andi. Kenda tadisa e nitu andi kuna kwa dokuta, katala vo o menga mandi aweyi melutilanga. E kuma kadi oyandi maza mekwenda vaikanga muna kulu otobwele. Kuma mindele mpe bena yele yeto tubokelelanga vo mbasu, ulcère. E nkumbu zayingi zina za mbasu. Sia vo mbasu a mpuma ke isasukanga ko, yela kwa ntima. E erro tubakanga vo loka olokela. Akaka o wantu bena ye mbasu, kena ye controle kwa ko muna luzingu lwandi. O kulu kumvimbidi, o kulu kuvangidi e mpuma, obasulwa mbasu ilo. Mesia kuma babasulwidi. Wenda kuna kwa dokuta katala e tensão, kuma problema ya tensão okalanga ya, sia vo nsalu ayingi una yau muna nitu. E nsalu yayina ifwete vaika. Ovava una otala o muntu una ye mpuma yayina, ina tubokelelanga kuma yo mono mosi vo mbasu. Maza ivaikisanga, o maza o mama una mekwenda kuna laboratório, nsalu mena. E nsalu i tensão, sia vo wau. E mungwa usakidi muna nitu wele kuna ntima, o ntima una vimba. Então, em vez de kafwete vava e fulu kina kevaikila, wele vaikila vana kulu. Ulcère. Sia vo erreur tutoma vanganga vo muntu omona. Omono ultimamente mwana yakala, yayukidi muna Mbanza Kongo e mpuma. O mambu, ayambaka muna nzila. Kuvo basulwa yabasulwa. E kuma kwendele kuna vunda kodwa e? Ke benda kuzenga o kulu e? Nsevele, imvovese wiza ku nzo ame, kotele ku nzo. O muntu, o mwana yakala, nsambu kakala zau, mono ngisa e nkota ngienda kuna zandu muna kalu, oyandi unakwiza. Owau akina vo mono ntalanga o wantu muna malu mandi, mbwene vo mpuma kena yau. Akakota, mu nki yayukila o mwana yakala ndiona. Tusimbidi nu, yeto tutalanda, nulenda longa o muntu nkaka mpe. Mbakidi e sabão eyoyo tusukulwilanga e nlele. Yandi mosi kansi kasukula o kulu kwandi muna maza ma kinzi a mpololo, ke maza ma tiya ko. Ma kinzi a mpololo, quer dizer nkolo tiède, kana maza ma mpila yayina, ke mavulwa, kansi ke mena tiya ko, o kulu kwavia. Osukwidi muna sabão isukulwilwanga e nlele. Ke Omo ko, sabão ya Marseille, sia vo yo ya mpembe. Osukwidi. Akamanisa, mbakidi e limão kuna nti ame, kuna nzo ame, kuna Mbanza Kongo, nti a limão ngina yau. Nzengele, onikini, onikini. O yandi mosi onikini yo vavana, unakaza, giama, giama. Omono vo nasimbila o kulu kwandi nkatu, kuma kadi omona ntangwa kimbevo kiankaka kina muna mpuma ekiakina. Então, ibosi akamanisa mbongele água do chefe, muna Mputu sia vo kaporoto, muna kaporoto, muna ndinga kiaka ya Kikongo, malavu ma ngolo, ma minse, ke lungwila ko, ma minse. Otudidi, wele kwandi, lumbu ke, kibana yakatuka muna Kongo, i una kavanga, nge lumbu ke, yandi mosi wiza vanga kuna lupangu lwame, o maza mono yavulanga mo. Yandi mosi wavanganga wo una yensa kwandi, wele sabão andi yayina yanzengela, unavutuka yau. Ayayiza vutuka, ayenda vutuka muna mês ya Outubro, e mpuma ke isasukanga ko, isasukidi e mbasu. Wau nani wanloka? E mpuma isasukidi. Nani wanloka? Mono yanloka vo muntu wamvana e mbasu? Bosi yamvovesa wenda kuna vunda, wenda tadisanga e tensão. E tensão yamanta kikilu yakala. O mwana yakala ndiona, e tensão yamanta kikilu yakala. Omono vo wanwanga e nlongo mia tensão. Kansi yaya kavangila wo, yevo kavangila wo, kuna nzaila wo nkatu. Sia vo i mavangu meto mambote mana. A mwena o nkwaku muna mpasi. Longa e diambu dina ozeye, owau diambu ngita kunulonga. Unu mona o muntu una ye mpuma, umvovesa kasukula o kulu kwandi, yevo koko kwandi, muna sabão yo maza. Akemanisa otudidi e limão, o limão didi vitamina C kena. Akemanisa muna limão, obongele kaporoto, yevo malavu kaka omo ma ngolo, whisky, yevo nki. Kuma álcool yayingi ina mo, ke ina nani ko, yayina kikilu ina ya Mbanza Kongo, yevo ya Luanda, sangala kesanga. Otudidi e mpuma, kana mu mapata. Mapata, mapata, e yayina, o yela kwa nitu, kwa pele. O mapata. O mapata kwandi, o mapata. Vuka kevukanga mpe o muntu. Owau mavangu mambi omana wayindulwilanga o nkwaku nde kimbevo betele, kinga ke kimbevo, kimbevo una kiakala muna nitu. Yevo ndilwa aku ke ina yambote ko. Yevo hereditário, hereditário. Nki, e kitu kiami hereditário, nki muna Kikongo? Kia família, kimbevo kia família. Unakundande? Muna Kikongo hereditário nki? Yevo, muna français, héréditaire. Qu'est-ce que ça veut dire, héréditaire? Tulenda ovovela vo, yela kumosi, yela kwa kanda, kulutanga konso wana yo wana, muna nkati kwa kanda. Akaka kutu mbizi kingandi kudie ko. Ludi, kana kutu i mindele mpe, o wana makende beyelanga nzundu, odie diaka. Odie crabe, crabe. Nkala. Lekwa kia mbote ko, ludi. Ankaka zeto bavanganga e fumbwa, ludi kikilu. O mundele mpe, kulendi die lekwa kino diaka ko. Kulendi dia mpe crabe ko, nkala ko. Kuma kadi ono me, ona ikangilanga nzundu ina. Ludi. Iwuwa wo kikilu, e moko kieto kita toma diata kaka. Kana una vo, o unu vo internet ke ina kikilu ya mbote mbote ko. Kaka mena ita kaka mena kanti, kita diata kaka. Mwamu ndinga eto ya Kikongo, e internet ke ina kikilu ya mbote ko unu kanti. Yo kaka, tukwenda diatila malembe, malembe. Se twalwaka. Idina vo, se tukwendanga kweto ku mfokolelo ya moko kieto, kadi e ntangwa ke isidi diaka yayingi. Muna mavangu meto kaka mambi, ma yeto wantu. Mavangu mambi, meta kutusunda. Muna mavangu mo mambi, uzolele mona o nkwaku kakala mbote ko, uzolele mona o nkwaku voko, ntangu zankaka kutu vo, nkundi kikilu naye, nunda yo nkundi ame kwa wantu kikilu, betoma uzolanga vo, ndioyo mwana mama ame, kididi mono, kididi yandi. O mvovo mono kitoma uzolanga ko. Kizolanga mpe ko o muntu okalanga ya akundi ayingi yingi, ovo ndio kikilu nkundi ame. Ndio kalendi kumvanga diambi ko, ni luvunu. Kadi tumonanga vo, ntangu zankaka, bakundi tuwena, nkundi ngina yandi. O mono, nzolelo kwa yakala dimosi dina vo, ntangu zankaka mpe ke mvwama kwani ko kanti, una e fiakete fiani, kalendi kundikila dimpa, kalendi kunsumbila e kinkutu ya vwata. Kanti o nkundi luna mono mbokelanga vo, mwana mama ame, kididi mono kididi yani. Yani okwiza kunkode kodi kia kunima. Kia kosi. Yani okwiza kumvonda, muna kuma kia yani kasala yakala diadina, mono kilendi, yandi ofwene ko. Weyi, nkia malongi ofwete vana kwa wantu mpila yo. Diambi, diambu diambi. Okala ya akundi nga mbote kwandi. Kansi nlele miayingi i nianzi. Nlele miayingi, nianzi. Akundi akaka kakundi ko. Oyetu tunanga kankundi, kinga tukole e kodi kia kosi. Oyetu akento, oyetu akento kikilu yetu. O nkundi kwandi kikilu. Ake chido ake takusevesa kinga kiokio una kiau i kelokokelanga, kiokio una kiau. Ke lekwa kaka ko, ke yakala mpe kaka ko, ye ngangu kwandi kikilu. Mvezi katomo, ke ngangu kwa kuzinoze i yo ngeye. Sengi, kasepeta kumwe. Omona kutwa wa, ngeye koko kaka wazayanga mawonso no. Oh, longoka. Mono mpe longoka, longokanga. O fuku sikama, sikamanga ntangidi. Vo diambu kizeye ko, e wau kutu, o lumbu tuina yeto. E internet, e ola zawonso zina. Wenda muna Google, wenda tala. Soneka, wazaya, wakituka mpe nze mono una nzaidi. Ke vena muntu awonso owutukanga ye ngangu ko va nza yayi. Longoka tulongo. Ke tuwutukanga kule diambu dimosi muntu ko. Longoka tulongokanga mawonso. Wa oyetu akento, aka longoka kwingi ozaye, olongoka. Oyetu akento, nsi tumwene nkwaku ozeye kwandi. Diambu diambi. Omwene nkwaku, e kimpala kuma ozeye, onge kuzeye ko. Mvovesa kalonga, mvezi wa lokokela loko, loko difanganga, o diambu diambi. O yakala ke diaku ko. Akala ulolo ova nza yayi. Konso muntu olenda kala yakala konso kazolele. O nkento, o mwana yakala olenda kala ya nkento una kazolele. O muntu una kanikala yo yakala diandi, yevo ndio una yo nkento andi. Kwendi diaka ko. Onge uno vangu ozolo zola we. Dina ke dizola ngongwa. Ovangi ko, ovanga dio kaka umbo diankana. Wau ongeye, una kwenda kuna longo lwangani. Wau ongeye kine muntu ndio nata kaka kikoza kubaka o longo. Basho jangalale, mpe kujangalala ko. Ke mbote ko, mavangu mambi tukalanga mama loko, mambi. Loko dibokelelwanga, chavo loko, lekwa kiambi ova nza yayi. I wawo kikilu lekwa kiambi, loko lekwa kiambi. Yeno wana ndumba, wana matoko, e nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, luto mateko matu la wa, loko lekwa kiambi. Kadi vo ntela kuwa nkufi wina, uvavi nanu kina lekwa kina vana kufwana ko, nanu kina kako, nanu kina boso sotoka. Kino sotoka mpe ofwidi, omwene, bele kuvike. Tudilanga, bonso wa nsusu, e lekwa kiakina, vo ke kiluta ko vala kadiani. Ke mina kio ko, zoza kekala kio zoza, malembe, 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 até ke manisa kio. Wawu, oyeto wantu ko, ke wawu na ko, e lekwa kufwene kio kwaku ko. E lekwa kiakina, e nzimbu zazina kwina zau ko kansi lekwa kaka ngeye, unanukini vo i kiau kina kaka osumba. I kiau kina kaka ngeye osumba, ke diambote ko. Ke diambote ko, omwene o nkwaku otomene vwata, tukalanga mpe. Inga, loko kele, loko kele kio, kusumbidi kio ko. Lekwa kiangani. Yebo le gia, yebo gia, gia. Anka kampe. Wivi oka kokelelwanga wivi. I wawo, kikilu i wawo, mambu tutavovela vava vo tuvilula e ntima mieto, o mambu mambi tukatula, twatula o mambu. E diambu diadina vo kulenda dio vangila ko, kuvangila ko. E diambu diadina vo kuzeye dio ko, o muntu una yani vana mbela, longoka. Kadi konso kia lumbu kiavanga Nzambi, longoka tulongokanga. Kavena muntu ozaidi mawonso. Longoka tulongokanga vo muntu una yani vana mbela, o muntu ndioyuna, omwene vo, ndioyo muntu, e mpila yani kevangilanga e salu kiani, e salu kiani kimosi kuvangilanga, kansi mpila yani kevangilanga, mpila mbote. Kuketokela ko, kuvangi ntima keto ko, kuvangi ntima makasi ko, kansi tiongo kala kaka vana mbela ni mpasi vo walongoka e ngangu zazina. Vo mwene vo muntu diambu diambote ketavanga, ovo vwata ketomene vwata, tulongokanga ovova vo, ovaikidi kikilu wambote. E salu kiovangidi, diambote. Tulongokanga kansi yeto Akongo, yeto Akongo. Mpasi tukalanga zau muna vovesa o nkwaku vo salu ovangidi kikilu diambote. E salu kia nkwaku kiambote kina kansi ongeye kuna mbela ya mbela. Yani kutu ke banzanga yani kaka ozaya. Yani kaka ozaya. E kuma bekunzolelanga kaka. Kina vo yani zola ke toma zolanga kwa mfumu ya salu. Kete kumvavila kaka e diambu kaka tutwa. Oh. Ntima mi, ntima loko vana mpila ya ina idina vo. I ke moko tukele kia ovo, moko tuna kia ovava. Muna moko kina kwa yeto Akongo wonso. E ntima mbi ke Nzambi ko. Vo i wau na tukuvovela vo ntima mbi ke Nzambi ko, ntima mbi Satana. O mwana mpangi ako, mwana nleke ako, mwana yitu kiako. Vo yani utasansa o munzo, toma kunsansila muna ntima mbote, kadi ke tuzaidi ko. E lumbu kia mbazi tombe. E kuma mvovele vo lumbu kia mbazi tombe. Ke tuzayanga o mambu mekwiza mbazi. O mwana aku ngeye utamona vo mwana mengukidi. Yani kikilu, mfwete vondela e nitu yangu, yani okuntadisa mbazi. Kiongolo ke wau na. O unu lumbu tutamona vo, o wana mpe owutidi, o lumona vo, o ngudi mosi olenda sansanga o wana 10, 11, 12, kansi wana 10, 11, 12, tomba kwau batoma kadila e ngudi mpasi. Kansi o wana yitu kiaku, o wana mpangi zaku, o wana leke baku, na bauna nkati kwa nzo, vo tomene kubasansa, vo mbazi vo bakitukidi wantu, vo ti bakala unta na vo, mama nleke kike, kwa yani yasansukila. Vo ngina mpila ya mpila ngia nginina, mama nleke wavanga wo. Va moko ma mama nleke yaluta. Va moko ma mama mbuta yaluta. Kansi unu lumbu yeto, mawonso, umona kaka vo, o mwana mpangi aku kituka vo te yani ngamba, antu aku, kavanga mawonso, tuka nsuka te nkokela. Kekwenda vunda kaka vo wele vana mfulu. Ke diambote ko. Idina vo e ntangu eto ilweke kwani ku nsuka kansi, mama Nkenge, vova mvovo wansuka, malongi mansuka, ntete twakanga e moko kieto. Mvovo kwa ngeye wina. Tutondele mama Masamba. Nzambi kakala yeto katuvene o mwela tuvovele. O zola diambu diambote. O zola diambu diambote. Muna makanda mawonso, ke yeto kaka abantu. Makanda mawonso, o zola. Ndinga zola ina. Tuyambula o mavangu meto mambi. Kuma una vangidi o nkwaku e mbi, o mbazi dilenda kuvutukila mpe ongeye. O wau tufwete kudisadisa yeto tuna, una sadisa o nkwaku, zola o nkwaku una kudizolelanga. Sadisa mpe o nkwaku. O nge mpe osadiswanga, tondanga. Ofwete lomba matondo kwa Nzambi. Omona nkalanga muna nzila Mbanza Kongo, wantu ayingi ke banza ko. Omona bena kunto, o matondo, sia o muntu akevanga matondo, kimvene lekwa kiasikila ko. Sia vo ata divana lose lwa muntu kia kina kiese kena kiau e lekwa kina umvene, kunze ko umvene. Sia vo ofwete mona kikilu tondo diayingi. Sia vo una mona kikilu vo tondo diayingi. Aya kutu wavana e lekwa kiayingi, katonda. Katonda. Ondioyo umvene e lekwa kikondo mfunu. Nzambi kaka umvene yevo mbele, yevo nzungu. Talanga to kiese, muna ya elu mumbika, ya diekaba muna Kongo ye nzenze. Muna nzungu yalambilwa yina yaka ya kolo kutu, bolo kutu ya koni no nkendo, nzungu yankayila. Umvangidi muna nzungu yina yankayila, e mpuku zikumfidila kuna nzo ame, ye mbika. Nke kiese ko kakine. Kiese. Então, tuzola shina, una tukizolelanga. Tuyambula o mavangu meto mambi. O nkwaku vo yela keyela, vo una kia umvana. Akafwidi. Kevena diaka, akwendanga kia, o wantu bena wana beza, oyandi kazeye o diaku. C'est trop tard. Tondele. Lumbu kiambote, lumingu lwambote, muna 21 hora, ola kwaku, americano, wana America, bekota muna Kikongo, kiasoneka. Ingeta, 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 tutondele kikilu, tutondele, toma fiauka, muna moko kieto kia kituna kiau, mwa mulokole kiau. Kanana koko e ntangwa nswalu ikwendelanga, e ntangwa eto imene, kansi, yo kaka tuvovanga vo, Nzambi kaka katulunda, katuvana diaka o mwela, ye vimpi wambote mpasi vo lumingu diaka lukwiza, twiza diaka twiza mokena diaka kapu kiankaka. Kansi e diambu ntoma monanga vo, kwa yeto Akongo, ke tunina kikilu ye nzola ko, ke tuzolanga kikilu vanatana moko ko, mpasi vo twanata e ndinga eto ku ntwala. Tuka twayantika bokela vo lukotanga, lukotanga, mpasi vo e ndinga eto a Kikongo yenda ku ntwala. Akongo, ndonga twina, ndonga twina, kansi ke tuzolanga kikilu vanatana moko ko, mpasi vo twasongesa mpe ntelo eto vo yeto Akongo mpe tuna vava nza yayi, Kikongo vova tuvovanga ko, ke bemonekanga ko, ke lukwizanga ko, i dina vo i nkenda ye ntantu ntoma kalanga zau kansi, ke tuvioya mpe kaka ko, o yeto tuzayidi o vova e Kikongo kani mosi kani zole, bekutulandanga, i kiese kwani kiokio, ya yeto Akongo, e Kikongo kikilu, mono kutu, e Kikongo. Konso kwa vana kwenda, e Kikongo muna nwa. Ii, e Kikongo kiame muna nwa. I wau kikilu, e Kikongo muna nwa, kimwenanga kwame nsoni ko. Yo wana kutu ngita kubalonga yabavovese okala vo, o mwamu nzo, kwaku nzo Kikongo, e mputu kuna sikola, kuna mbazi, mwamu nzo Kikongo nkala kuluvovesela, ke lulenda kio. Lenda lulenda kio, o mwamu nzo Kikongo kaka, kuna mbazi, voele kuna sikola, kuna mbazi, wenda mokene ne mputu aku, maniti na yo kwaku na, votulaka ke tandi o mwa. Lulongoka e Kikongo, longoka, lulongoka. Bakele seva kansi, bosi bezaya kio ngeye, ngeye i motor. Muna zaya Kikongo wana, ngeye ngudi. O mono o mwana ame, 32 mamvu kwaku Mputu kawutukidi. Una toma vova e Kikongo. O mwana ame omosi mvula 3 ye ndambu ka ye mvula 4, kaizidi oku Mputu, oze o vova e Kikongo. Atekulu ame bena longoka e Kikongo. Sia vo yeto mosi tufwete nata e vita eto. Ii, i wau kikilu e vita, nwana tuta yo nwana kikilu, nwana, nwana, mfwete yo nunga kikilu e vita yayi. Bafwete longa e Kikongo, kadi nkayi zame mpe kina zikwiza, zazayanga vo, haketo walutila o baba, kalonga a kibaba. Ii, kalonga kibaba, kibaba mfwete. Nkumbu za wana tugutanga, tutulanga e nkumbu a Kikongo. Konso kuna Mono wana ame bena ye nkumbu za Kikongo muna nkumbu zau. Fwete kalanga. Wame nkumbu a Kikongo ke nusobinge ko. Ndese mwana waizidi kuna nzo ame, ku Hongria ketatangila kuna universidade. E nkumbu andi Luyindula. Wayangivula e nkumbu aku nani? Luyindula. Mono vo, oh, mono kibakisi kwandi ko Luyindola. Wakakunzonga, mono vo Luyindula, ke Luyindola ko. Mono vo Luyindula i nkumbu aku. Kadi oyau batula i grego, bana i batudidi e i kaka dia nkatu. E i grego bakatwidi e Luyindula. Ke wau ko. Oyau kadi, dibesobelanga yo, e yau a mindele, oyeto wau tukwidi nkumbu zeto, kina tukwenda sonekesang'o wana ko. Kina tukwenda sonekesang'o wana, vo mwene vo. Vo mwene vo yau ke batomene soneka ko, nge fwete vo valu vutukila, ke wau na ko ena isonamenanga. Wau yeto kutu vo mundele ya muteka mende. Wa yeto ko i itome. Omona na tuidi e, ue ya ino, nkumbu ame ke Nkenje ko, nkumbu ame Nkenge. Nkenge. I wau na tuidi bangilanga, idina vo. Wau kadi vo basobe, bakatudikanga e sona dimosi, basobele sona, e nkumbu ikwata keni. Isobele. Oyau, idina vo. Kala bundu wau oyau e nkumbu zau ke zasoba ko, yeto ekuma e za yeto tufwete sobela. Yeto ekuma, mo i solanga omono kuna registo ya kwaku, owau una yasonamena Nshingani. Nshangani kikilu, Nshangani. Kesha boko nde, Nshingani. Kevela kwani Nshingani ko. Nshingani. Ah, Nshingani kwani. Malonga, mwan'ame, Malonga i nkumbu andi, Malonga. Ngidi vovo bali, bavovesi vo Malonga kunjami. Vo ke kuna kiaku ko muntu tudila dio nkatu, vo kuna yandi ko. Bon. Nkumbu ina ye significação andi. I wau wo kikilu idina vo, e moko kieto kilweke kwani ku mfokolelo, ntondele kwayingi kikilu mama Nkenge, muna moko kieto tukele kiau o lumbu kia unu. Bosi tukwiza diaka, muna yavova kala vo, muna sabala dialuta vo, i nkumbu antete wakota kansi ke nkumbu ansuka ko, e nzila wau yatoma zuka ma ini. Stress yakala wau. Stress yakala wau, bosi yasoneka o mambu mayingi kutu kiavovela mo. I wau kwani, i wau kwani, e nkumbu antete kadi zakametanga vo ye vumu kutu se bulukwita vo. We, ingwe ntama mu kwenda kukoka kuna vumu kibulukwita. Kansi vo wiza kaka ovovela, i wo kwani mekadilanga, o ntima uvuvami. Idina vo. Bosi tukwiza. Kansi diaka o mama Marcelina kuna Londres, kakuntula lezo, umbovese vo, omono yaviokela kokala, Nkenge, bosi wako mono wakinwa. O nani diaka, umbovese diaka Joana Freta, diaka kwa mana, taonge kutoke ozwe toma vove Kikongo, mwana, Joana, kadi omono. I wau idina vo uvovesanga kwa Kongo, aonto. Omono, tengona supa. Omono wau sia vo, inu sisidi ntondele, ntondele. Ingeta, tulweke koto kikilu oku mfokolelo. Ntondele. Tutondele, toma sala, muna sabala diaka dikwiza, bosi tukwiza, yoyo. Yoyo, tutondele, ntondele.